Shvngbe kaq svng pàmvrà deni rø du we gvray dvbùshv̀ng mòngkà taq nø Luka lèga bì tut 16 ciq kèní 30 ciq høqshaq tashàì nø pvlaqcè nònggùn luqshìlv́m wàí. Yesu nø angté lú ngì we Nazaret mvrìng svng tuq ráì nø ang wá yà dø tiqdvchá narni taq júrøt chø̀m svng gòngá mì kàru rølv́m ang rip lú ngì kvt, kàdvtutchú Esaya kàru rvdul ang svng tvlēòe. Angí poqò nìnø vkàngpè ang pvlacè nø ngà mvdv̀mø tvpshìe. Kàdø íe wani mvshv́mhoq dvshàrì svng dvbùshv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt ngàí nà svng yutií nàdor bǿngà. Vrúngshaqrì svng nø shvlá lúnlv́m mvshǿl nemànrì svng nø vrá yv̀ngshì lúnlv́m shv̀ngkà dvshvnglv́m dvpvt gø ngàí dèzv́r dakngà nø shvnarshaqrì svng gø shvlutlv́m rvtnvng vkàngpèí vsvng kaq vtowv́mshì we ang nǿng dvshvnglv́m dvpvt gø ngà svng dèzv́r dakngà wa vrū we tiqzàng lá lún bǿà. Angí kàru lòng rvdulò dá ngí júrøt chø̀m vsù ngò gǿ svng vtv́ngāò nø rūnge. Wekvt júrøt chø̀mø vlrì shvngbeí ang svng dvjaqdv̀ng wàò dvgvp Yesuí angmaq svng shànshér kàru yaciq nø namaqí ètá bǿshà dø deni ni vhømá mì we íe a lòe. Wekvt shvngbebeí ang kà zøaò sórí shvgù nò nø ang nònggøp kèní shø̀n lú ngì we jejú mòngkà svng dàá mì nø yapè nø Yosep angcèní mø̀í ma wae. Yesuí angmaq svng ngà svng namaqí zì svra pèá nà nø nà dèbanshì lè wa we kà dvcv́n yakà èshø̀nnøng nø nøngmaqí tá bǿshà dø tiqdvchá nàí Kapernaum mvrìng taq èwà bǿà rì nø vdè mvrìng vdè rvgaqø gø èwàò lè wani dèshø̀n longni a lòe. Angí rá ngàí namaq svng v̄la nìni kàdvtutchú kagǿ svng gø vdè móng taq vtoò we màvl ngàí namaq svng v̄la nìni Eliya angni taq vshø̀m nǿng nvng vchuq shvlá shø̄ mvzaqá mì kvt móng køp taq dvkø̄ wv̀ng rvmè vtit nǿngla taq Israel móngø memà gvzà v̄l yà ngì. Inìgø Sidon móng Sarepta rvwáø memà tiqmè svng wa mø̀í nìnø angmaq tiq gǿ svng gø Eliya màdvzv́r yà ngò. Vrá kàdvtutchú Eliya angni taq gø Israel móng taq mv̀nggvng í vsvng gvzà v̄l yà ngì we Siriya móng vsvng Naman tiq pè svng wa mø̀í nìnø namaq tiq gǿ gø dvshé mvlún yà ngò a lòe. Kà yarì svng tá bǿà weó júrøt chø̀m taq vlrì shvngbe høpnøt zvngá mì nø cun dvcún bú lú ngì weí mvrìng nv̀mshv̀ng kaq ang svng lùng bǿà dá ngí lónggàng dang kèní dvjálv́m dvpvt angmaq mvrìng vrvng yà ngà vngvm vgō høq ang svng shvlum bǿà. Inìgø Yesu nø angmaq dvhø̀ kèní léshì nø loá mì. Mòngkà tashìnøng we gǿ rv̀m mvdv̀m gvray angkèní mòngsvlòng laq tuq taq.